Urhobo wa do, Okpẹ wa do, Isoko wa do, Delta Central wa do, Agbọn ride, omẹvwẹ yẹ omiragua re muọghọ kẹ, oko koro, oko koro, ọye odẹ mẹ, Urhobo brisẹ nẹ, uwevwi agobọ phiyọ, uwevwi agobọ phiyọ. Ividio na me ru ọvọ na, ọ dọ rẹ oma vwerhẹ, ọ dọ rẹ oma vwerhẹ ẹdẹ mi vwo ruo, obo e fo nẹ e ru emu ye ru emu. Ki mi di roro asan e de yere chọ evun rẹ Urhobo na. Obo nẹ me tota na kọ na, obo nẹ me te etiẹ na kọ na, a da mrẹ ukoko rẹ emọ Urhobo, asan emọ Urhobo de koko, agbari UPU ru, idjedje na, kerẹ ukoko ri UPU, iyibo ki ya jẹ eti, ofu ko djẹ ohwo akpọ. It doesn't matter, it doesn't matter. Oyi mi ru akpọ na. After all, my pa no teach me, my pa no teach me, abeg no forget, Urhobo help, Urhobo help. Oma wẹn wọ ghọghọ, ọ di oma mẹ wọ ghọghọ rẹ, because emọ Urhobo koko ri asan, iyibo ke wo yin aguare, iyibo ke a wọ tota. Ihwo ri Igbo tobọ ri wa, ihwo ri Igbo wa se ri ukoko ro wa na, asa wa de koko na, igbeyan wa ri ihwo ri Igbo, ihwo Yoruba ayen rhere, tobọ ihwo ivẹ Yoruba ayen rhere, ayen kidia kẹroma. Ayen no obo ri ihwo Urhobo ruẹ, ihwo ri Igbo e rhere, ọkiọvo ayen te oma ihwo erha e rhere, ayen no obo ri ihwo Urhobo ruẹ, ayen kpuyoma evun ukoko ro wa na, ayen ji Igbo eti, asa ayen kidia na, a ji Yoruba eti na, a ji Hausa eti na, jo wẹwẹ rẹ rẹ, ro fori nẹ wọ jẹ Urhobo, ka tobọ nọ wẹn ni die wa ru ẹtinẹ nonẹ, iyibo ki wọ jẹ eti, oma vo wẹ. Because erha na do ohwo, avwanre vwọ rua cha, ọke avwanre vwọ ha emetete, avwanre de kpo school, e yono Urhobo school. Sẹ ọ je rọ na, me ra riẹn, then evun rẹ uwevwi ọke na, ọsẹ mẹ o ki ri ghwu, vẹ oni mẹ a ki ri ghwu, avwanre vwọ rua cha, a da ju urhi evun uwevwi nẹ, kọmọ kọmọ rọ jẹ, wọ da jẹ oyibo evun uwevwi na, ohwo ri wọ jẹ kẹ ko ke vwiọ kori owẹ. Etẹ a ju urhi na ọke na, aye hwie obi ka avwanre ri kidia. Ka avwanre ri kidia evun Urhobo na, eti ke avwanre de yono Urhobo. Then evun egodo avwanre je dia ọke na, obibi na gba, ihwo ọke na egodo rẹ ọna, anurho ohwo nana kere wa ka anurho wẹ. Esẹ vẹ ini re evun egodo ọke na, e ri Urhobo jẹ, aye je jẹ evun egodo, ada, ọkiọvo wo de ruẹ, kaka Urhobo, kaka vwẹ, o die wo ruẹ na, jovwo ọmọ na. Wa họnra, wa jo, wa jo, aye Urhobo ọba tota. So, agbotu kọye vwo ru ọke na, ọke na. A vwọ rua cha, evun egodo, evun uwevwi, a jẹ Urhobo, wo kpe school, e yono Urhobo. Because obo ne me tota na, oma gine vo, wo de kpe ukoko rẹ Urhobo, wọ ka mrẹ inogu Urhobo, ra ghwi vie vwo họre, aye ri oyibo, aye riẹn Urhobo jẹ, buebun raye riẹn Urhobo jẹ, ja ri onogu. Se sa ka vuẹ ivie rẹ Urhobo, a tobọ vwọ, ọnana kọya ka fuẹrẹ Urhobo na me riẹnre. They make it compulsory that if you cannot speak Urhobo, they shouldn't give you chieftaincy title. Because oma vo ohwo, wẹ onogu Urhobo, wẹ ọmọ Urhobo, omiragua Urhobo, ọshare Urhobo, aye Urhobo. Wọ riẹn Urhobo jẹ, wo nyo. Wo nyo obo me vuẹ wẹ na, wa nyo obo me ta na, wọ riẹn Urhobo jẹ, wo nyo, ju wọ ri onogu, ju wọ kuokuo aye Urhobo, wọ kuokuo ọshare Urhobo. Oma vo wẹ, obo ne me tota na, wọ da mrẹ emọ ni e tobọ vwiẹ inọkọ na, emọ ri Yoruba, emọ ri Igbo, emọ ri Hausa, emọ rẹ erere efa, erere efa e vwiẹ evun inọkọ na, aye riẹn erere raye jẹ. But avwanre emọ Urhobo na, obo nana kọ e tobọ ma bra, a tobọ nyo iko-o, tagbu aye nyo evun Urhobo na. Obo ne me tota na kọ na, wọ da mrẹ oma wẹ ẹbẹre rẹ egbe nu, wo kpo orere rẹ Germany, wo de kpo orere bi France, bi EU na Europe, wo de te oboyi, ọ da te obọ then wẹ vẹ aye wẹ vẹ emọ wẹ gbe kpo oboyi, wa ke yono, wa ke yono orere na. You have to learn the language. If you find yourself in Germany today, in any part of the world, you and your wife and children will be compelled. Wa ke yono, because wo yono-o, wọ ka sa dẹ emu, wọ ka sa wian, wọ ke se ru emu vuọvo evun orere na. So, a gba je vwẹro, a gba je nene Urhobo na etiẹ, e ruo a vwoma, soma wẹ, soma wẹ bru che nẹ, obo e ru emu ye ru emu. Nẹ Urhobo na kobo a must jẹ evun uwevwi mẹ. Wo de kpe eki, guọnọ ẹbe, guọnọ ẹbe Urhobo dẹ. Se nu wa yono, ki be yono Bible, wa gbe yono evun uwevwi. Kpo Amazon, whether inọkọ kpe evun Amazon, wọ dẹ ẹbe Urhobo eti. Se nu wo yono emọ wẹ, wo yono oma wẹ. O fo nẹ a riẹn Urhobo jẹ. O fo nẹ a sa vwẹ Urhobo yen aguare, e kidia asa, a sa vwẹ Urhobo yen aguare, oma kọ vo ohwo. Asa me wa na, me tobọ jẹ na, me tobọ ta nẹ, me riẹn jẹ te. No, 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 unu mẹ na sa gan te, oma vo vwẹ ọkiọvo. Kọ nẹ me da mrẹ ohwo Urhobo rọ jẹ Urhobo jẹ, oma kọ vwerhẹ, ke me guọnọ nene ohwo na jẹ Urhobo, sino Urhobo mẹ na se vwo muo otọ no obọ wa na. Evun Isapẹlẹ na me wa na, Isapẹlẹ na me da rho na, eti mi de nyo imo Okpẹ ra jẹ, imi Ishẹkiri ra jẹ na, mi nyo aye, mi nyo aye, mi riẹn, me ra mia ye. Then Urhobo mẹ na me je da oma wọ. But oma vo ohwo, biko emọ Urhobo, e de koko asa evun, e kpe ukoko ri UPU, e kpe ukoko ri Urhobo, iyibo ki ye wo yin agua eti. A gbe se si ota nẹ, wọ da ghwa ji iyibo, ihwo me ghwa riẹn obo wọ ta, oma vo wẹ, biko, biko, Governor Sheriff, ọ da dianẹ e si Urhobo nu school rẹ avwanre, a rhoma vwẹ Urhobo rhivwi kpo school, se ne emọ na yono, aye yono ni school re, then uwevwi wa da wọ oma ini vẹ esẹ, e yono emọ na Urhobo. Me biko rẹ me wa. Me ta te nẹ, ọ ra ve nẹ, jakpọ ve nẹ, a isi, a vwọ Urhobo si aguare ọ. Yeah.